دیسی جانوراں یا رکھویں جانوراں، جنگلی پرندے، بگلے، او گئے نے اڑی تے۔ جی ماڑے دوستو، السلام علیکم۔ امید کرنا سو سارے ٹھیک ٹھاک ہوسو، خوش باش ہوسو، اللہ تعالیٰ نی حفظ و ایمان وچ ہوسو۔ دوستو، میں بازاراں وچوں، گاؤں وچوں، سٹیاں وچوں، بڑیاں بڑیاں سٹیاں وچوں نکلی تے اج میں موجود ہاں گاؤں وچ۔ گاؤں وچ تو بیا سنگ نکلی آیا، پر اے جڑا ہے گاؤں کیا ہے، جنگل ہے۔ تساں بیک پر چیک کرو، تو جدھر جدھر تساں نظر مارسو، تو تساں کی دورا دورا تک اج کیا نظر ایسی ہے، سبزہ ہی سبزہ۔ مطلب جنگل وچ اج میں موجود ہاں۔ تے بیسکلی اج تساں کی جنگل نا وزٹ کرساں، اج کرساں جنگل وچ منگل۔ تے جڑے دوست نویں نویں آئے چینل پر، جڑے گھبرانے نا اے بولنے سوں، تے او اتھا جنگلاں شنگلاں بڑی جایا کرو۔ تے کھلا بولو، کوئی بجھنے والا نہیں، کوئی گھبراہٹ نہیں، کوئی کجھ نہیں۔ جیسا کہ میں اج موجود ہاں، تے تساں تکی رہے سو، کھلا بولی رہے ہیں، کوئی بجھنے والا نہیں ہے۔ تے اج جنگل وچ جلساں، چیک کرساں اتھے جنگلاں وچ کہڑے کہڑے جانور پائے جانے، کہ جنگلی جانور ہے، تے نظر تے ماشاءاللہ نہیں اچھن گے، کیونکہ او تکی تے پہلو ہی نسنے۔ تے اس بعد جنگل وچ اچھو تو بوٹے نہ ہون، تے اے ہوئی نہیں سکنا۔ اتھا تکساں اج جنگلے وچ کہڑے کہڑے بوٹے اتھے پائے جانے، پلائیاں سوں علاوہ ہور وی بوٹے چیک کرساں، کیونکہ اتھے ساڑے علاقے وچ زیادہ پلائی ہے۔ کیکر ہن کٹی گیا، پر پلائی بہت زیادہ ہوئی گئی ہے۔ تے او وی چیک کراساں۔ اس تو بعد انہاں بوٹیاں سوں تساں پتہ ہے جیسا کہ لکڑی وغیرہ وی حاصل کیتی جانی، او وی سکیاں بوٹیاں نی، نہ کہ نیلیاں نی۔ انہاں بوٹیاں نی حفاظت وغیرہ وی کیتی جانی ہے، انہاں نی تراش شراش وی کیتی جانی تاکہ صحت مند رہن۔ اگر انہاں نی تراش شراش نہ کیتی جائے تے اے بوٹے جسلے جھکھڑ اچھنا نا تے ڈھئی پینے۔ نال اگر نہیں، ویسے تراش شراش نہ کیتی، جھکھڑ نہ وی ڈھین، تے انہاں بوٹیاں پر کیاں کہ اپر جیڑی ہونی ہے نا لنگ یا چھانگ، او بھاری ہوئی جانی ہے تے بوٹے فیر او وزن چائی نہیں سکنے۔ جسا بندہ نہیں وزن زیادہ چائے تے ڈھئی پینا نیچے، اسا بوٹے وی جیڑے او ڈھئی پینے۔ جلساں اج جنگل وچ منگل کرنے واسطے، پر کلا ہی آں اور کوئی نال نہیں ہے۔ اس جگہ سوں نیچے جانا، اے تکی سکنے تساں، اے جگہ کتھے ہے، تے باقی جگہ تساں تکو۔ تے او نیچے جانا ہے اس جگہ سوں، کیونکہ جنگل اتھے شروع ہونا۔ اے تساں تکو، جنگل ہی جنگل۔ پر اے جا میں کھلتا ہویا، او اونچائی بنائی، تساں کی صاف صاف جگہ نظر آئی رہی ہوسی ہے۔ اے کیا ہے؟ رستہ ہے۔ تے نیچے کتھوں ٹلساں؟ اس راہ پر دندی بنتی ہوئی ہے، اس پر جاساں نیچے۔ تے اتھوں بکریاں شکریاں وی جانیاں ہیاں، پر بچ بچا کر کے، کیونکہ جنگلاں وچ گیدڑ وغیرہ ہونے، تے انہاں کی بکریاں کی جڑا ہے نا، او بڑا ہی پسند کرنے۔ اے تساں اونچائی تکو، تے اے اپر میں کھلتا ہاں، اے نیچے اونچائی، تے اے باقی پلائیاں، اے چھوٹیاں پلائیاں، اور اس نال اے بیکر، اے گرینڈا، اے دب، تے باقی سکا بیکر، اے چوہیاں نے سوراخ، اے وی چوہیاں نے سوراخ۔ اس ویلے اتھے نا گھر کونی ہے نا، چینج کری گھندا ہے۔ جی ماڑے دوستو، میں اس جگہ سوں نیچے ٹلی آیا، تاں تساں بیک پر نظر آئی رہے سن پھل لگے ہوئے۔ اے ایک بوٹی ہے، اے وی اس ویلے ساڑے علاقے کافی گیس نی، لکڑ شکڑ تاں ہے، پر اس نے اگر نال تساں تکو، پھل وغیرہ وی لگے ہوئے، گلابی تا اور پیلے رنگ نے، بڑے ہی خوبصورت لگی رہے۔ جدھر تساں نظر مارسو تے تساں کی اے پھل وغیرہ وی نظر آئی رہے سن، تے باقی تساں کی کاہ وغیرہ وی نظر آئی رہے سی۔ اس تو بعد بیکر، تے بیکراں نی جگہ اج کل اے بوٹی بہوں ہوئی رہی ہے، تے بیکر وی کپو، اے وی کپو، راستے بناؤ، جگہ صاف کرو، تاکہ اساں وی راہ بننا، اساں وی اتھوں لنگھی سکاں، تے باقی جڑے اتھے جانور لنگھنے نا، او وی اتھوں آسانی نال گزری سکن۔ تے باقی ہن اساں راستہ کوئی لوڑنے آں، کوئی لبھی جائے راستہ نیچے جانے نا، کیونکہ اس ویلے راستہ وی اے او کونی اتھوں لبھی رہیا کہ کدھر جانا تے کدھر نہیں جانا۔ تے اے کوئی نیچے نظر آیا، اس راستے پر جلساں۔ باقی اتھا ہن ہور چیک کرساں کہڑے کہڑے اتھا درخت ہے، کنڈیاں والے یا دوسرے، کوئی مطلب جڑا کھانے والے تے نہیں ہے، چک مارنے والے تے نہیں ہے اتھا درخت۔ اکثریت جڑے اتھا جنگلیں چ درخت ہونے، او چک مارنے والے ہونے، جنہیں مطلب کنڈیاں والے درخت ہونے، او پیریں لگی جانا تے نکلنے وی نہیں ہے بیلے بیلے۔ بوٹا تساں اگر چیک کرو، نواں نواں بوٹا جوان ہوئی رہیا، تے اے اس طرح پر پتے شتے نے، اس نے 12 مہینے ہی ٹکے رہنے، اس نے پتے شتے ڈھینے نہیں۔ اے بوٹا ہے ٹالی نا بوٹا، اس نی لکڑ شکڑ وی کافی پسند کیتی جانی۔ فرنیچر وچ، اس طرح فرنیچر جڑا ہونا کافی مضبوط ہونا اور سوہنا ہونا ہے۔ تے باقی ہن اساں بس نیچے پہنچی چکے ہاں۔ اے بیکر ہے اے وی، تے اے نال نکا جیا بوٹا ٹالی نا، اے او پھل، تساں کی جڑا اگے چیک کرایا او آلا پھل۔ باقی اے تساں اگر تکو، اے ہے منڈی، کیسنی منڈی ہے؟ اے پلائی نی منڈی ہے، اتھوں پلائی کٹی گئی ہے، اے ہن سکی سی ہے نیلی، اس نے بارے چ کوئی پتہ نہیں ہے۔ اسے نال تساں اے تکو، تے گرینڈا، اتھوں ایک جانور گیا، میں کیچ نہ کری سکیا، او سی ہے کرو، کرو گئی ہے، ہن نسی گئی ہے۔ جی ماڑے دوستو، اگر تساں بیک پر تکو تاں تساں کی نظر اچھنا ہوسی ہے اتھے پر، اٹاں نی ہے کہ بڑا پاڑ جیا بنتا ہویا سمٹیا شمٹیا نا، تاں پتہ چلنا اتھے لوکاں پہلو جڑے اتھے اچھنے رہے، اتھے راستے شاستے بنانے رہے، اتھے انہاں پر تکی نو، یا انہاں کی سیفٹی وغیرہ کیتی ہے، اسے مٹی نی، اسی بند کرنے آستے کہ مٹی رڑھے نا، یا اس طرح واقعی انہاں راستہ بنایا، اے اتھے آیا۔ تو باقی ہن تساں اگر چیک کرو تاں تساں کی جدھر جدھر میں کیمرہ گھماساں نا، تاں تساں کی کیا نظر اسی ہے؟ جنگل ہی جنگل نظر اسی ہے، درخت ہی درخت نظر اسن جدھر وی تساں تکسو ہے۔ باقی اتھا ایک جانور نظر آیا سی، جیسا کہ تساں کی بیا کرو نظر آئی سی ہے، او تکی تے ہی نسی گئی ہے، کیونکہ جانور اتھا جڑے نا جنگلی تے بندیاں سو بڑا تراہ کھانے، کیونکہ او بندیاں کی، انساناں کی اپنا دشمن سمجھنے۔ انہاں کی نہیں پتا کہ انسان جڑے انہاں نے دوست ہی ہے، دشمن نہیں ہے۔ باقی نال نال اساں اس جنگل نا وزٹ کرنے رہساں۔ اگر کوئی خاص یا کوئی نئی چیز لبھنی ہے تاں او وی کیمرے نی آنکھ وچ بند کرساں، اسی سماساں اتھے کیمرے نے اندر۔ بوٹی نا کوئی پتہ نہیں چلی رہا، اس نے پتر جڑے نا امروداں آلے، پر اے بوٹی ہے کوئی، اس نال گھر ایک بوٹی لگنی ہونی ہے پھلاں آلی، اس آلے اس کوئی پتہ شتہ ملنے جلنے، پر اے ہن ہے کیا، اے کوئی پتہ نہیں۔ اے نیندری، اس نے تساں تکو، نیندری جدھر جدھر دسو، اے تکو، آہ ہا ہا۔ اے کنڈے اس نے کوئی خاص چبھنے کونی ہونے، پر اے کنڈے ہی ہے، کپڑیاں شپڑیاں نال چمٹی جانے نا، تے لینے اوکھے ہی ہے، تے اگر خاص کری تے بالاں وچ چبھی جانے نا، تے پھر تے لینے نہیں، سکی دے وے خاص کری تے، پر نیلے جڑے نا، او آسانی نال ہی لے جانے۔ اے اگر واز تساں بجھو ادھروں اچھنی پی ہے، تریڈیاں نی، مطلب اس طرح کہ جنگل وچ تریڈیاں ہوئیاں، نہ کہ صرف گھراں وچ پائیاں جانیاں۔ اگر او تساں تکو اوپر پرندے وی جائی رہے۔ اتھے مطلب صرف جانور ہی نہیں جنگلاں وچ رہنے، پرندے شرندے وی اتھے رہنے، کیونکہ او اتھے اپنے آپ کی سیف سمجھنے جنگل وچ، نہ کہ گھراں نے نسبت مقابلے اتھے جنگل وچ اپنے آپ کی سیف محسوس کیاں کہ کرنے اتھے او انساناں سوں دور رہنا پسند، کیونکہ انسان انہاں کی کیا کرنے؟ ڈسٹرب کرنے۔ سو تکی سکنے میں اس راستے پر جائی رہیا، اگر ادھر سوں سیدھا تکو، جدھر جدھر تکسو تے جنگل ہی جنگل ہے، کوئی راہ کونی ہے خاص۔ تے بڑی مشکل نال اتھوں سنگل بندہ لنگھنا ہے۔ اگر ادھر تکو تساں، اے پانی جانا ہے بارشاں نا، تے نالی وی بنتی ہوئی ہے سائیڈاں ادھروں۔ تے جڑی آبادی ہے نا ادھروں، اے او اپر تساں دندی تکو، ادھر تکو، ادھر تکو، اس نے اپر اپر جاؤ نا ہور، تے کافی دور دور آبادی ہے۔ تے میں اس ویرانے وچ، اے تساں تکو ادھر، تے ادھر وی جنگل ہی جنگل، اے رستہ، او وی کنڈیاں نال بھریا ہوا ہے، کیونکہ پلائیاں شلائیاں نے کنڈے، گرینڈے نے، پکھڑے نے کنڈے شنڈے رڑی تے اچھنے نے، تے انہاں راستیاں چ ہی پے وے۔ اے گیا ادھر راستہ جانا، ادھر تکو، جدھر جدھر تکو، تے جنگل ہی جنگل ہے۔ کوئی اس طرح ہور کوئی تساں کی ادھر آبادی وغیرہ نہیں نظر اچھنی سکنی، کہ اے تساں آکھی سکنے ہو، ساڑے علاقیاں چ وی جنگل ہے، اتھا وی جنگل پائے جانے۔ تے بس اساں انہاں جنگلاں وچ اچھنے کونی آں۔ اے بوٹے شوٹے اتھا کافی تعداد وچ پائے جانے، جیہڑے گھراں وچ گھٹ اساں لانے آں، پر اتھا جیہڑے نا کافی گھنے درخت پائے جانے۔ انہاں نی وجہ سوں جیہڑا اتھا نی ہوا جیہڑی ہے، گاواں نی جیہڑی ہے، او تازہ ہونی ہے ہوا۔ جی ماڑے دوستو، کوئی جانور وغیرہ تاں کونی فی الحال لبھا، او اک کرو تکی سی ہے، او ایسی ہے۔ باقی پرندے وغیرہ اتھا مختلف بولی رہے، بلبل تکی ہے، چڑی تکی ہے، کویل تکی ہے، اس تو بعد کاں تکی ہے، باقی ال وغیرہ وی تکی ہے۔ اے آوازاں تساں سنی سکنے ہو، پرندیاں نیاں وی تے تریڈیاں نیاں وی، کیونکہ کیڑے مکوڑے وی کافی پائے جانے۔ تے پرندے تاں ہونے ہی ہے، کیونکہ جنگل ہے تے جنگلاں وچ کیڑے نہ ہون، اے ہوئی ہی نہیں سکنا ہے۔ میں ہن چاہنا ساں کوئی جانور وغیرہ لبھی جان، کوئی گدڑ لبھے، کوئی شیر لبھے، کوئی رچھ لبھے، کوئی باہر آلے، اتھا تساں کی پتہ ہے ہونے ہی ہے، ناں تاں نہیں گھننا چاہینا۔ پھر ہن کہ باہر گھروں نکلی آیا، تو باہر آلیاں پھر ناں گھننا بننا سی کہ جنگل وچ او وی اتھا پائے جانے۔ اس تو بعد نول، اس تو بعد کروئی، اس تو بعد چوہے، اے تاں پائے جانے نا، جگہ جگہ پائے جانے۔ خاص کری گھراں وچ زیادہ پائے جانے۔ اس تو بعد کنکاں وچ لگن نا، تاں کنکاں نی اس طرح نی تباہی مارنے نا۔ ماشاء اللہ، کٹنے نی ضرورت ہی کونی پینی ہے، سدھی انہاں کٹی تے پہلے ہی دتی وی ہونی ہے۔ باقی تساں جدھر تکسو، تے تساں کی جنگل ہی جنگل نظر اسی ہے، درخت ہی درخت، تے بوٹے ہی بوٹے، جدھر جاسو بوٹے ہی بوٹے نظر اسن۔ تے آئی جاؤ جنگلاں وچ، تے انجوائے کرو ساڑے نال۔ پر اے گرمیاں چ نہیں، سردیاں وچ انجوائے ہوسی ہے، گرمیاں وچ تاں پسینہ ہی نکلسی ہے۔ باقی ہن تکنے آں کیا کوئی اتھا لبھنا ہے، دعا کرو کوئی دسی پے، راہ اتھا نہیں دسنا، تے باقی جانور کیا دسن، او وی تاں تکی تے چھپی گئے ہوسن۔ کہ کون ادھر آئی گیا اس جنگلے وچ، اتھا اساں نہ رہنا چاہنے تے بندہ ادھر کدھر آئی گیا۔ اے تساں کی پرندے وغیرہ بیٹھے نظر اچھنے ہوسن، اے اتھا اپر بیٹھے تے بولی رہے، انجوائے کری رہے، کیونکہ شام نا ٹائم ہے تے اللہ نی تسبیح بیان کری رہے۔ ماشاءاللہ، اتھا کافی خوبصورت منظر ہے۔ اے اتنے ٹائم ہی بندہ کیچ نہیں کری سکنا ہے، پر اس واسطے کافی ٹائم چاہینا، تو کلا بندہ اتھا جنگلے وچ نہ اچھے، کوئی نہ کوئی نال گھنی تے اچھے۔ جی ماڑے دوستو، اس جنگل وچ اگر تساں تکو بیک پر تے تساں کی جڑاں وغیرہ بھی نظر آئی رہی ہوسن، اس بعد نال مٹی شٹی بھی نظر آئی رہی ہے۔ اے کدھروں آئی ہے؟ اے او اپروں آئی ہے۔ کس طرح آئی ہے؟ بارشاں وچ جسا ہونیاں نا تے دندیاں شندیاں جڑیاں او رڑی جانیاں، کیونکہ انہاں نے اگے پچھے کوئی سیفٹی وغیرہ نہیں ہونی ہے۔ تے او انہاں بارشاں نی وجہ سوں رڑی تے نیچے آئی جانیاں۔ پھر جسا او کسیاں تے نالے بننا شروع ہوئی جانے تے زمیناں جڑیاں، میدان جڑے او اپروں کٹنے جانے تے کسیاں وچ تبدیل ہونے جانے۔ او اسے وجہ سوں ہونے پے، کیونکہ انہاں نے اگے پچھے کوئی پلیار وغیرہ بدھا نہیں ہونا۔ تے جسا بارشاں پینیاں نا پانی جڑا جس جڑے راہ چھڈنا ہے، تے او زمیناں کی نال نال روڑنا کھڑنا جانا ہے۔ کیونکہ اونچائی ہونی ہے تے نیچیاں جگہ ہونیاں، اونچیاں ہونیاں، او جڑیاں اونچیاں جگہ ہونیاں، او نیچے چ پھر تبدیل ہونا شروع ہوئی جانیاں۔ باقی اج اس جنگل وچ کوئی جانور وغیرہ نہیں نظر آیا، کیونکہ گرمی ہے، کیونکہ اپنے اپنے گھراں وچ او سئی رہے، آرام کری رہے پکھے لائی تے جانور سارے۔ تے پرندے او باہر نکلتے، کیونکہ انہاں اڈنا ہونا ہے، تے انہاں کی جڑی ہوا ہے نا، او اپروں لگنی ہے، او اپنے پراں نال بھی ہوا جڑی نا او چی گھننے۔ پر جانور کتھوں گھننا ہوا؟ او اپنے پھر اتھا مٹی نے گھراں جڑے ہونے نا، انہاں وچ بہی تے آرام کرنے۔ تے اتھوں ہن جلنا چاہینا گھر، اے نہ ہوئے نیرا پئی جا تے اساں پھر اتھے ہی ٹکے رہاں تے جانوراں نا شکار ہوئی جاں۔ تے تساں نی خدمت اچ اسی طرح نئی نئی تے کچھ پرانے جگہ گھن تے حاضر ہونے رہساں۔ تب تک دیو اجازت، فی امان اللہ۔